Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawr jan-eu mirnae, ircuf lafkhoer bartirsaq hageuf-awq laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Ghaqkhaer deuvma 2 deuvyaq 38 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerngae Beqtuvluv aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq ni noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov bartirsaq hageuf-awq. Khoerlof-aer janr nar-aq, yawshawr saflar-euq lafsawq za taef-a laer aertaq-euq mae. Maqkuv deuvma 16 deuvyaq 15-anr nae 16-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur kuirlaf deuq-anr aqyawfmaf yamr-eu gar aernaeq-euq mae. Khoer-aq, aqyawfmaf-anr mirkhanq doeni ir-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ir laer aernaeq-euq mae. Ircuf lafkhoer bartirsaq hageuf-eu-aq, aryaer huiq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq-aq, kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a laer aertaq-euq mae. Uqshoe aqdui nae gui-euq yaerbof ardeuv khoer-aq, ircuf lafkhoer bartirsaq hageuf-eu-aq, nawr jan-eu mirnae mrdov lef-awr bimawr lar-eu jeq pyeuf mae laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq laf-euq mae. Nawr mirtsaq heu-anr nae maqpar taf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ircuf lafkhoer bartirsaq ya hageuf-eu mae. Teubaqda mirnae, saqlaq deuq tiqkhaeq maqkaq bartirsaq bi hageuf-eu laer jav-eu mae. Bartirsaq hageuf-eu pawnae, Kalizaq deuq yawqha-euq nuijan tsawrhaqzaq-euq maeqshi yawduq baw-eu lafkhoer sarkir kamq-eu jeq pyeuf mae. Bartirsaq hageuf-eu jeq-anr aqduimaf maqya hawdzeur-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, ardanq bae-euq ghaqkhaer deuq nae guiqlanq dawqmaeq-awr mr-euq jeq pyeuf mae. Ghaqkhaer deuvma 2 deuvyaq 38, Ghaqkhaer deuvma 8 deuvyaq 12 hawr-eu, Ghaqkhaer deuvma 10 deuvyaq 47-anr nae 48-anr anr-eu mae. Tiqghaq navnav, nawr tsawrhaqzaq-euq khoertav ircuf byav saeq nar-aq, khoer-aq bartirsaq mr-eu jeq pyeuf mae laer jan-eu mae. Aerkhawf khoer-aq maqngeur-a. Nawq-euq khoertav ircuf taef-aer byav saeq-awr nae, nawr-aq bartirsaq hageuf-euq mae laer aqcawq aernar-aq, nawr-aq bartirsaq maqya hageuf-aq siq. Bartirsaq hageuf-eu laer aer-eu nar-aq, daeqnuif ghae-eu gar aermawf-eu mae. Heqlaqsar dawq-anr nae baptizo laer aer-eu dawq-anr nae oe-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, daeqnuif ghae-eu hawr-eu dawqtawvluf daeqnuif ghae-eu gar aermawf-eu mae. Yorhaq khawf heulof-aer janr-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaqzaq ircuf-anr daeqnuif ghae-euq mae. Nuideuq nae mr-euq jeq-anr nae beugar-eu mae. Teubaqda barnae aqcawq aqyawf-anr bartirsaq bi hageuf-eu Yorhaq hawr-eu daeqnuif ghae-eu Yorhaq laer kur-eu mae. Bartirsaq hageuf-eu-aq, aqdui Yeqsur Kali naeq-aer shir-awr bibaf panq-awr ghofdaef lar-euq lafkhoer, aqyawf naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq ma laer jan-eu mirnae mrdov lef-eu jeq pyeuf mae. Lormav deuvma 6 deuvyaq 4 lafkhoer haw-awq. Nawmaf bartirsaq hageuf-eu lafkhoer, nawmaf-euq iqbax dawqtawvluf Yeqsur naeq-aer shir-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf panq-awr khoernar-aq, nawr khawf daefzir yawshuif lafkhoer aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer ghofdaef lar-euq ma laer jan-eu mirnae mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq, baoq huiqdui dui-eu Yeqsur-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-anr nuima taq-awr, aqyawf-euq dawq-anr jan-eu mirnae mae. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq 12-anr anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Yeqsur Kali pawnae bifnaeq laf-euq lafshawq gharduq guiqlanq huiqma. Bartirsaq hageuf-eu-aq, ngamaf Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae aqcawq-euq maeqshi sarkir kamq-eu jeq pyeuf mae laer siqnya-eu ma. Hawr-eu mirtsaq-anr nae maqpar taf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf ma. Ngamaf-aq nuima khaqduq ni Yeqsur Kali ngamaf-eu Miqyaer pyeuf ma laer aer-eu ma. Ngamaf-aq Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Nawr jan-eu mirnae ircuf lafkhoer bartirsaq hageuf-awq laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui bartirsaq hageuf-eu-aq, aqdui jan-eu mirnae mrdov lef-eu jeq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aqjeq-anr aermawf nga laer aernar-aq, iqnan aqdui jan-eu khoer aqcawq-euq maeqshi mrdov lef-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Bartirsaq hageuf-eu laer aer-eu-aq, daeqnuif ghae gar aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Dawqtawvluf mawrdo dovlan ircuf lafkhoer daeqnuif ghae-awr nae dovlar-eu gar aermawf-eu mae. Aerkhawf, ghawqmyav ghaq bartirsaq hageuf-eu gar maqghov shaw nya-aer, ircuf nae uqduq-eu khoertav byav saeq luf mae. Aerkhawf khoer-aq, bartirsaq hageuf-eu jeq maqngeur-a laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawr hawr-eu ngar, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae, aqdui jan-eu baqdanae sarkir kamq-eu lafkhoer aqcawq-euq maeqshi ircuf lafkhoer bartirsaq hageuf-awq laer, ngar aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamqshir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.